San ten amo, chechelot, que van de cacería. Conejos, ardillas, de costa, o sea, que son animalitos de monte. Ihkon. Nemi nompa. Ton okwilimeh. Ton okwilimeh, okwilimeh, chechelot, tochi, n tusa, este, n kosanti, la onza. Ton okse, este, onkak no, este, ken monotsa, este, nikelkaw, nikelkaw. San ten amo onkak, este, ken kilia n kwekti, kwekti, zorra. Ajá. Ton okse, n tekolot, búho. Ajá. Tototmeh. ¿Telis, ton okwilimeh ipan moaltepe tikwa? Tikwa. Tehwan tikwah piomeh. Ajá. Kwakoweh. Ajá. Pitsot. Ajá. Wan aokwilin. Camarón, pescado, yeh sa. Siki simi patioh, que lo demás es muy caro. Ihkon. ¿Kanin, Telis, kan tikowa n aokwilimeh? Se yuwi, se yuwi, este, altepet Zacapoaxtla. Zacapoaxtla. Kema, se kikwi tepos, mas san tahko hora, amo, ajá, tahko hora. 35, amo nihmati ken se kihtowa minutos. Amo simi wehka. Se kwiti plaza. Ompa kachi simi weyi, weyi. Ma ya no mochihtok weyi xolalpan. Ihkon, onkak san ten amo, mercado, tapahtihkeh, kampa tanamakah, tiendas, onkak ya kampa se kwiti n tomin, banco. Ajá. Miak, miak san ten amo onkak ya ompa. Zacapoaxtla, ok. Zacapoaxtla. ¿Ipan Zacapoaxtla, Telis, tlakameh iwan siwameh tlahtowah masewaltlahtoli? Kema, kema, kema. Se ome eyi amo, amo kiyekkakih ok, pero kema, sí, tatahmeh, nanahmeh, kokoxkatsitsin, chikahka tagameh, kema, chikahka suameh, kema, tahtowah. Se tipitsin tamantsin, pero kema. Kema. O sea que un poco varía, la variante es un poquito el acento. Pero kema. ¿Tlen tikowa ipan Zacapoaxtla, aparte itech takwal? Se yuwi, este, se yuwi plaza, tasal, se kwiti keman timonamiktia, ompa tikwiti mokwey. Kema, cuando se monamiktia, se tamahkwi, primera comunión, ompa se kwiti n tasal, solo ompa onkak. Ajá, que ahí es donde va uno a comprar la ropa, ya sea para boda, kema, ihkon. Wan se yuwi, este, Aurrera. Onkak ya weyi, weyi tienda. Telis, ¿kenin tikita Aurrera nemakoyan? Pues kwali yetok. Se ome eyi tensa tatsinkistok. Siki amo simi. Sayoh ke de ompa se takowa, amo se kintakowia ok n tokniwan. Ah, que ya no le, o sea, que al comprar ahí, pues ya no les compra uno a, ajá, a las tiendas. Wan, pues, kema, ompa onkak san ten amo, de miak, wel tikowa miak, amat, xapoh, San ten amo, san ten amo takwal. Telis, ton tikkowan ipan Aurrerá? Mochan tlakawa. Noman kwiti, kwiti xapoh. Ajá. Kwiti kemeh sa yuwi kwiti amat. Amat. Wan kwiti keman tsinkistok n aceite. San ten amo para se mochipawa, ahuyaka para se isekatan, para se mahmowis se itson, n xapoh, n shampoo. Yeh sa, amo mas, yehwa ompa kowa noaltepetl, tech in tiendas. Amo kowa simi miak tensa. Kemah. Nochi de a kilo. Telis. Ihkon. Kox ipan moaltepe kox tikinixmati tanamakakeh? Kox nikinixmati? Kemah. Kemah. De tokniwan de ompa. Ajá, sikin toparientes, sikin de ompa tokniwan. Kemah. Pero kemah se kinixmati de ompa den altepetl. Kemah. Den kipiah kachi mas tomin. Kemah. Nikan telis ipan Puebla. Por lo menos nehwatl amo nikixmati. Tanamakani. Tanamakani, tanamakani. Los vendedores. Amo, simi nikan, simi weyi. Weyi, weyi xolalpan nikan, simi amo se mixmati tinochin. Ajá, o sea que es imposible conocerse. Kemah telis. Ajá. Pero ompa timoixmatih tinochin. Kemah. Que nos conocemos la mayoría. Nochin, nochin timixmatih. Se ome eyi den amo ompa nemih. Witseh nikan xolalpan Puebla o weyi xolalpan. Miak ipati tlen timoyekpia ipan moaltepe telis. Kemah. Yeh se timoixmatin. Ihkon, ixmatin, miak ipati. Se mopalewia. Axkan, nin axkan, simi onkak tachtekinih. Rateros. Wan nochin, ajá, nochin mosenololowah. Wan kinkwalanih, kinkitskiah. Amo kinekih mah mochiwa mas n tachtekinih, mah tetachtekikan. Telis. Simi tayokol, amo kwaltsin. Kemah telis. Amo kwaltsin. Ajá, ihkon. Pero se ome eyi amo se moyekwika. Amo nochin timoyekwikah. Sikin amo tetasohtah, sikin tenexikolwiah. O sea que no todos nos llevamos bien. Se ome eyi, se ome eyi kemah, pero sikin amo. Pero por lo menos timoixmatin, telis. Ihkon, ihkon, ihkon. Telis, miak tlasohkamati. Amo tei.